ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጸብሐም ሐይሳም መተንስየትና፣ ዮም 19 አፕሪል 2020 ሰንበት ዐባይ ቱ። ሰበት እሊ፣ እግል ኩሎም ምእምኒን ዲን ክስታን ዒድ ፋስጋ በኪት ወስዒድ ልግባእ ዲብ እንብል ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አዜ አክባር እግል እቀድም እግልኩም። ዕቅባይ መንበር ቅዱስ ፓትርያርክ ቤት ክስታን ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኤሪትርያ ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ እብ መናሰበት ዒድ ፋዝጋ ወዐዝ አስምዐ። ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ ዲብ ወዐዙ፣ ምጽእት ዒድ ለከስስ ተውደ ሐቆ ለቀደመ፣ እብ መናሰበት ሕማም ኮሮና ቫይረስ አዳም ዲብ አብያቱ ሰበት ገሰ፣ ምን ዐቂደቱ ወዲኑ ሬመ ለበህለት ክምሰል ኢኮን፣ ዲብ አብያቱ እንደ ገብአ፣ ዲብ ዝያድ ዕባደት እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር እንደ ሐበረ፣ ሸዐብ ለእብ ሕኩመት ለፈግረ መምርሕ ዲብ ፍዕል እንደ አውዐለ፣ ርሑ ምን እሊ ሕማም መብቅያይ እግል ልዕቀብ ወለአንግፍ አትፋቀደ። ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ እንደ አትለ ህዬ፣ ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ትትከራ ልትከደም እት ለሀለ ወክድ፣ መቅደረትነ ለሰምሐ እብ ነሐርነ ልግበእ ወማልነ ሰዳይትነ እግል ንቀድም ብነ ዲብ ልብል ሸርሐ። ዲብ ደንጎበ ህዬ፣ እግል ሸዐብ ኤሪትርያ እብ ዓመት ወምእምኒን ዲን ክስታን ህዬ ፍንቲት በዐል ፋዘጋ በኪት ወስዒድ እግል ልግበእ፣ ወእብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን ህዬ ለካልቅ ኖሱ ሽፋእ እግል ልክረ ዲቦም ተምነ። ክልኩላም ምነ ለጸንሐው ዓማሮም ምን 22 እስክ 50 ሰነት ለበጽሖ አርበዕ መዋጥኒን ዲብ ዮም 17 ወ18 አፕሪል ዲብ መዕመል ወጠኒ እበ ለገብአ እግሎም ፍሑሳት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ጸንሐቶም። ምን እሎም ለሰለስ አንሳት ለራብዓይ ህዬ ወድ ተብዐት ዲብ ገብኦ፣ ለሰለስ ሰፈርያት ጥያራት እንደ ኢበጥር ምን ካርጅ ለአተው፣ ለሐተ ላኪን ዲብ ቀበት ዐድ ለጸንሐት መዋጥነት ተ። ምስል እሎም እንደ ትወሰከው ዲብ ኤሪትርያ እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን ዕልቦም 39 ነፈር ባጽሕ ሀላ። ኩሎም ህዬ ዲብ እስብዳልያት ለተትሐዘ መራዐየት ገብእ እግሎም ክምሰል ህሌት ውዛረት ዓፍየት ተሐብር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ሰለስ ምና ዲብ እስብዳልየት ለጸንሐው ሐማይም ኮሮና ቫይረስ እበ ገብአ እግሎም ፍሑሳት ምነ ሕማም ክምሰል ሐየው ሰበት ተአከደ፣ ማሌ ዮም 18 አፕሪል አስክ አብያቶም ሱርሓም ክምሰል ህለው ውዛረት ዓፍየት ሐበረት። ዲብ ሽዌደን ለትነብር ኤሪትርያይት ዓኢለት አሰይድ ዘሙይ ተከስቴ ወአሰይዳ ውባ ህብቴስ፣ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ኦሮት ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል ትበረዐት ምን ውዛረት ዓፍየት ለበጽሐነ ተቅሪር ሐበረ። እምበል እሊ፣ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ወጠን ለነብሮ ብዝሓም መዋጥኒን እብ ስሜቶም ወስሜት ዓኢላቶም ለአፍግረዉ 625,000 ናቅፋ ወ154 ዶላር እተ ክምሰሌሁመ፣ መአሰሰት ፈሐም ወዕጨይ ጽገሬዳ ሀይሌ፣ ሸሪከት መዲና ወመአሰሰት ብሕታ ሜትኮ፣ ክል ምኖምከ 5,000 ናቅፋ ዲብ ባንክ ቱትያም ህለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ በይሩት ለነብሮ መዋጥኒን 6,532 ዶላር አሜሪካ እግል ነፍስ ለሀደፍ ትበረዐው። ኤሪትርዪን ስካን ጅምሁርየት ሶዳንመ ተበረዓቶም እንደ አተላለው፣ ዲብ ፐርሶዳን ለነብሮ ሰር ሚልዮን ጅኒህ፣ ጃልየት ስካን ከሰላ ወባካታ 300,000 ጅኒህ፣ አንፋር መክተብ ሰፋረት 1,026,000 ጅኒህ፣ ስካን ገዳርፍ 50,000 ጅኒህ፣ ጃልየት ከርቱም 50,000 ጅኒህ፣ አብያት ክስታን ቅዱስ ምክኤል ወአቡነ አረጋዊ ከርቱም 30,000 ጅኔ፣ አንፋር ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት 1,850 ዶላር አሜሪካ፣ ብዝሓም ስካን ከርቱም ህዬ 1,200,000 ጅኔ ወ6,500 ዶላር አሜሪካ ትበረዐው። ዲብ ሱዳን ለነብሮ መዋጥኒን እብ ዓመት 3,297,920 ጅኒህ ሱዳን ወ10,050 ዶላር እግል ረዘቆት ሰንዱቅ ኮቪድ 19 ትበረዐው። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ አቅሊም ምግብ ስካን ምዴርየት አክርየ ዲብ እዳረቶም እግል ለህለው ሐድ 358 ግድዓት ዓኢላት ሰደው። ለተየበት ሰዳይት 90,000 ናቅፈ ለትበጽሕ እብ ኖዕየት ወማል ምን ሸዐብ ለትረከበ እተ ክምሰሌሁመ፣ ዲበ እዳረት ለሸቁ ሐምስ ፍርም ለአፍግረው ሰላሳ ወስስ እልፍ ናቅፈ ለትከምክም ተ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፍጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲበ ለተመ።